Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà Yosep lvpat kèní cv̄nshìlv́m tvrà rì wa we kà go svng yv̀nglv́m wàì. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 39 tut 2 ciq, Yehowa nø Yosep nvng vl rvt nø a ngí kapà wàò nìgø shvyū laòe. Wekvt ang svng wv̄n bǿà pè, wv̄n bǿà we Ejip pè chø̀m taq v̄le. Yehowa ang nvng vl we svng gø, ang wurí wàò rì í dv́ngte svng Yehowaí kadø shvyū laò we svng gø, ang kàngpèí yà ngòe. Tiq, Yehowa nø Yosep nvng v̄le. Nv̀mpv́ng nv̀mlat 39 tut, 2 ciq, 3 ciq, 21 ciq, 23 ciq. Vnvm vchvng rìé, Yosep nø kagǿ nvng tiqdø íe wa lòng mvdv̀m, Gvray nvng tiqdø íe wa lòng shanshér kàruí dvta nòe. Nøngmaqí nø angpè angmè nvng tiqdø íshà rvt, angnvm angchvngrì nvng tiqdø íshà rvt, rø̀mnvngrì nvng tiqdø íshà rvt wàìe. Yosep nø vsvng mvdv̀m Gvray kaq wa shaqkv́mshì nø Gvray nvng tiqdø íe wa shanshér kàru taq dvta nòe. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq gø Yosep dø Gvray nvng tiqdø í ràe. Vshuq padø Ejip móng taq tuq nìgø, Yosep nø Gvray nvng tiqdø vl we mvnoq mvkv́mshì vsà ngí gø yv́ng lú nò we íe. Wervt Yosep kèní cv̄nshìlv́m nv̀mlat tiqpv̀n nø Gvray nvng tiqdø v̀llv́m lòng íe. Vní, Yosep vl yv́ng ìshøt ìgv̀n v̄le. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 39 tut, 5 ciq, 23 ciq, 40 ciq. Vnvm vchvng rìé, Yosep vl yv́ng ìshøt ìgv̀n vl we yv́ngshìe. Potipa chø̀m tuq nìgø, tungøpshú pè, tungøpshú vjì pè yv́ng tuq nìgø, gwìn zakmà vgo pè nvng zidùng dvgángshú vgo pè ní yv́ng tuq nìgø, Farao koqkv́m yv́ng tuq nìgø, Yosep rvt ìshøt ìgv̀n lú nò we yv́ngshìe. Gvrayò vsvng í we Yosep nø kagǿ yv́ng tuqvm nìnø wegǿ taq ìshøt ìgv̀n lú nòe. Wervt dèni nøngmaq rvcv́ngcèrì gø Gvray angcè íshà kvt nø nøngmaq rvt tiqdv́ng vsà ngí gø ìshøt ìgv̀n lúnlv́m í ràe. Wervt vdè kamvrìng taq, kazàng taq èvl nì, vdè èvl we vjú mvnoq mvkv́mshì vsà ngí gø yv́ng lún ràe. Vshø̀m, mvrà èwàò lòng nø Gvray kaq nàléshì we íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 39 tut, 9 ciq, 12 ciq. Chø̀m angkàng pè chø̀mèí Yosep svng ang nvng tiqdø yøplv́m li nòe. Í we Yosep nø svmaré mè nvng yøp nø dvchaplv́m lòng nø Yehowa svng vléshì we mvrà íe wa nø mvrà kèní Yosep vtshìe. Pàwálv́m wani mvrà èwàò lòng nø Gvray nvng ngv̀nshà í we Yosep mí sháò rvt íe. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq rvcv́ngcèrì gø dvchap we bv̀nlì, kø̄ we, vyà we í dv́ngte nø Gvray kaq nàléò lòng í we shá ràe. Mvrà èwàò lòng nø Gvray kaq nàléò lòng í we Yosep dø dǿmshá nø mvrà kèní vtshì ràe. Vbì, vcip vtvng yv́ng nàja lòng nø vháng vtvng yv́ng svng shvringlv́m rvt íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 39 tut 20 ciq. Wervt Yosep angkàng pèí Yosep svng taqmò nø koqká mí rúngò rì rung we tung taq ang svng rúngò nø weyv́ng kèní Yosep nø tung taq rúng yà ngì. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 41 tut, 41 ciq, 42 ciq. Wekvt rá Faraoí Yosep svng, èyà ngò Ejip móng køp mvdv̀m taq ngàí nà svng øp dvzv́re a lòe. Wekvt Farao koqká mí ang wur taqkèní ang dvzøk wur dvchøp chutshì nø Yosep wur taq dvchøp maòe. Vzi shǿnàng bèlaq gø ang svng dvgwáò nø lóngjv̄ng taq shé mvni dvgwēòe. Vnvm vchvng rìé, lv̀ngdø̀m taq Yosep lvpat kèní cv̄nshìlv́m nø nøngmaq lvpat taq rvnaq vtv̄ng we bv̄nchvtrì, yvklv́m pv̀nrì vhǿmshì long nìnø, vháng vtv̄ng yv́ng svng dvgùng shvringlv́m rvt íe wa Yosep lvpat kèní shá lúnshìe. Ejip móng nø Yosep dvpvt wv́ngzà móng íe. Wv́ngzà móng taq vshuqku tuq we Yosep nø Potipa chvmèí cèò yv́ng kèní, koqká mí rú ngò we vsvng rì wa rung we tūng chø̀m taq rúng vdūá mì. Dvgá móngdàn, wv́ngzà móngdàn, naingan chá móng tuq kèrá rvnaq vtv̄ng we tūng chø̀m taq rúng vdūe. Yvk mvdv̀m téwa yvklv́m Yosep mí vhǿ mòe. Tūng chø̀m taq tuqá mì yv́ng kèní, aqlv́m gwìn zakmà lv́ngshú pè rvt Farao mv́rdv̀ng taq Yosep tuqá mì. Rvnaq vtv̄ng tūng chø̀m kèní vháng vtv̄ng koqkv́m kó yv́ng svng Yosep nø tuq yàn, gvrayò gvcvt nø dàlv́m íe. Wepè rvt gwìn zakmà pè, vgō pè rvt Yosep nø Farao koqkv́m yøpnv́ng pǿnnaò nø, Ejip móng taq vháng vtv̄ng yatú taq dvgùng shvring we lún bǿà. Wervt vnvm vchvng rìé, vcip vtv̄ng rvnaq vtv̄ng yv́ng nàjā lòng nø, vháng vtv̄ng yv́ng svng dvgùng shvringlv́m rvt gvrayí dvgø̀òe wa nø, Yosep lvpat kèní ya vbì mvtú dvta nòe. Tiq, Yehowa nø Emanuel gvray íe, nøngmaq nvng tiqdø v̄le. Vní, Yosep v̄l zàng ìshøt ìgv̀n v̄le. Nà rvt tiqdv́ng vsvng ìshøt ìgv̀n laq lú nò. Vshø̀m, mvrà èwàò lòng nø gvray kaq dàrvt nàléò we íe. Wervt gvray nøt mví we mvrà í dv́ngte kèní vtshì ràe. Vbì, rvnaq vtv̄ng yv́ng nàjā we nø vháng vtv̄ng yv́ng dvgùng shvringlv́m rvt íe. Shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pà mvrà.